KFC، میرپور آزاد کشمیر۔ اس نے نال ہی ہے جی لو ڈونر کباب۔ اس ایریے جتنیاں شاپاں ہیں نا جی، او برانڈڈ شاپاں ہی ہیں، جس نے وچ بڑی گول گپے، کریزی کارن، KFC، سٹائلو اور کافی زیادہ اتھا برانڈ موجود ہے جی۔ راشد شبیر۔ جی ماڑے دوستو، السلام علیکم۔ امید کرنا سارے ٹھیک ٹھاک ہوسو، خوش باش ہوسو اور اللہ تعالیٰ نے حفظ و امان چ ہوسو۔ میں راشد شبیر، تساں تکی رہے یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج راشد شبیر۔ اج ساڑی خدمت فیر حاضر جی ہک نویں ویڈیو نے ساتھ۔ اس ویلے میں موجود ہاں جی میرپور سٹی۔ اگے تساں ولاگ چیک کری رہے ہوسو ہے میرپور سٹی نا، تاں اج اساں فیر موجود ہاں جی میرپور سٹی۔ جیسا کہ اساں کی دسیا سی کہ اساں ہن ہفتہ اتھے ہی ہاں، تاں سو سارے جے تساں ولاگ چیک کرسو ہے، او میرپور نے ہی ہوسن ہے۔ اے جڑا ولاگ ہے نا جی، اے بھی میرپور نا ہی ہے۔ تاں کل اساں جڑی ویڈیو ختم کیتی سی نا جی، او پار تساں کی مسجد نظر آئی رہی ہوسی ہے، اتھے ختم کیتی سی۔ تاں اج اساں اپنے ولاگ نا جڑا سٹارٹ کھنی رہے ہاں نا، او اس جگہ سو کھنی رہے ہاں، اور اس جگہ سو اساں اگے جاساں جی میرپور سٹی نی طرف۔ سائیڈ پر تساں کی اونچے اونچے اور بڑے بڑے پلازے نظر آئی رہے ہوسن، جس طرح نا جی مالک پلازا، اور اس نے وچ تساں کی لاثانی سینٹری سٹور بھی نظر آئی رہی ہوسی ہے۔ بہت ہی بڑا سٹور ہے جی، بہت ہی بڑا سٹور ہے۔ باقی ماشاءاللہ اور تساں کی اتھا ورائٹیاں نظر آئی رہی ہوسن اور شاپاں نظر آئی رہی ہوسن۔ پاپا بھی بیٹھے، ماڑے لئی لین انہاں بنائی وی اے، انتظار کری رہے کہ ساڑا نمبر اچھے تاں ماڑے لئی بال جے تے کٹوایا۔ موٹر سائیکل ٹھیک کروانے ہو؟ میں سمجھا بال کٹوائی رہے ہو۔ اچھا، بالاں کی شاپ تو اپر ہے نا؟ السلام علیکم۔ کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ الحمدللہ۔ کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ السلام علیکم۔ کیا ناں ہے پاپے نا؟ محمد فیصل۔ کیا جا سو؟ اتھے میرپور نے۔ میرپور نے ہو۔ شاپ سنی اپنی ہے یا کم کرنے ہو یا موٹر سائیکل ٹھیک کرانے سے آئے ہو؟ کم کرنے ہیں اپنا۔ کم کرنے ہو؟ کتنا ٹائم ہوئی گیا ساں کی؟ اساں کی ہوئی گیا تقریباً 6-7 مہینے ہوئی گئے۔ سکھی گئے ہو؟ کاریگر۔ اچھا، ہن تاں حالی معاوضہ کھنے ہو، سنو ذرا۔ جی ہاں۔ نہیں، پاپے نی دکان جڑی ہے جی، او نیچے ہے۔ تو موٹر سائیکل چائی تے نیچے کھڑنے ہو یا دکان چائی تے اپر آنے ہو؟ اے دے اپر آ۔ دکان اپر آنے ہو؟ مین سامان چائی تے اپر آنے ہو نا؟ گڈ ہوئی گیا۔ او دکان ہی چائی تے اپر آنے۔ اور سناؤ؟ الحمدللہ۔ کیا گپ ہے؟ کوئی گپ نہیں۔ کوئی گپ نہیں ہے؟ صرف موٹر سائیکل ٹھیک کرنے ہو یا خراب بھی کرنے ہو؟ نہ، نہ، خراب ہی کری دینے ہیں نا۔ کوئی بندے ہونے جڑے پیسے نہیں دینے نا، انہاں نا خراب کری دینے ہیں۔ جڑے پیسے دینے نا، انہاں نا صحیح کری دینے ہیں۔ اے کیا پتہ، او پیسے دیسی یا نہ دیسی ہے؟ او پتہ لگی جانا نا گاہک نے منہ اپروں۔ او اسے ویلا پتہ لگسی جس ویلا او جانے والا ہوسی ہے۔ نہ، نہ، آونا جانا ہے تے اساں کی پتہ لگی جانا ہے۔ اساں کول دیہاڑی 50 بندہ آونا ہے، اساں کی پتہ لگی جانا ہے کیڑا بندہ ٹھیک ہے، کیڑا غلط۔ اگر تساں کوئی دور جانے والا، ساں موٹر سائیکل خراب ہوئی جائے، تساں کول اوزار بھی نہ ہون تو فیر؟ سر، اساں ٹھیک کری لیساں نا، مکینک نا ذہن ہونا چاہیے۔ تاں اوزار ہی نہ ہوئے تاں فیر؟ او ہو جانا ہے۔ اے دنداں نال تاراں چھکی چھکی تے سیٹ کری لینے ہیں۔ کہنے دنداں نال میں کھائی چھوڑساں موٹر سائیکل ہی کچیاں۔ چلو جی، پاپا گپ لائی ہے، بہت ہی اچھا لگا ہے۔ میرپور شہر نے پلازے، خوبصورت بلڈنگاں، کوٹھیاں اور اتھا نے پیارے پیارے لوگ۔ نال ہی آدھا شاپ ہے جی مٹھائیاں نی۔ پاپا اور بزی ہے اس ویلے، پتہ نہیں کیسی لگے میسج آئی رہے ماڑے ہلے تو۔ باقی ماشاءاللہ تساں چیک کرو جو عوام جائی رہی ہے میرپور سٹی نی جانب، اساں بھی میرپور سٹی نی جانب ہی جائی رہے ہیں۔ جوں جوں اساں اگے جائی رہے ہیں تو میرپور سٹی کلوز ہونا جانا پیا جی، کلوز ہونا جانا۔ ادھروں ایک روڈ اس سائیڈ جانی ہے، کوئی بورڈ اتھا لگا ہوا تو کوئی نہ، نہ کسی پاپا نظر آئی رہیا ہے اس سائیڈ کہ اساں اس کول پچھاں کہ اے روڈ کدھر جانی ہے؟ روڈ جانی ہے جی، توڑو توڑ سدھی جانی ہے۔ ظاہر ہے اے روڈ اور ایریا جو ہے او ظاہر ہے بہت ہی بڑا ہے، باقی اے بیک سائیڈ تساں تکو ماشاءاللہ، ماشاءاللہ بہت ہی پرانے پرانے پلازے، کوٹھیاں، مکان۔ ویسے لگی رہیا تھا مکان ہی ہے، اور اے مکان حویلی جڑی ہوسی نا جی، کم سے کم 1965 نی ہوسی ہے۔ اس تو پار بھی جڑیاں حویلیاں ہی ہیں نا، او بھی بہت ہی پرانیاں ہی ہیں۔ اور اسی اساں کی جڑیاں شاپاں نظر آئی رہیاں نا، او گھٹ ہی نظر آئی رہیاں، کیونکہ اس دور جتھا انہاں بنائے سن نا مکان، بعد اچ ذرا انہاں اس کی اپڈیٹ کوئی نہ کیتا، اس واسطے بھی پیسہ چاہینا سی، وقت چاہینا سی کہ اس کی اپڈیٹ کرنا ہے اور وقت نال چلانا ہے، پر انہاں اس کی اپڈیٹ کوئی نہ کیتا ہے، سو اے اس طرح ہی رہی گئے۔ السلام علیکم۔ کیا حال ہے جی، ٹھیک ہو؟ جی جی، بالکل۔ چلو، مہربانی سر۔ اور سناؤ، کیا ناں اے سنا؟ میرا ناں ارسلان منا۔ منا منی ولاگ۔ منی ولاگ۔ ہاں، میرا منا منی ولاگ۔ توحید الیاس۔ ٹھیک ہے۔ ولاگ بنانا اے یوٹیوب۔ کدھر گئے سو ہے؟ جی؟ کدھر گئے سو؟ میں گیا ساں اسلام آباد۔ اسلام آباد پیدل؟ نہ، گڈی پر۔ گڈی کتھا چھوڑی آئے ہو؟ گڈی کھلائی آیا نا۔ کھلائی آئے ہو؟ ہاں، گڈی کھلائی۔ جہاز کا ہوا تو ڈائریکٹ اچھے ہوا؟ نہ، لاہور ہے، پھر دعا کری لگو۔ مہربانی، شکریہ۔ سیریس۔ اج شہر سنے آئے ہن، بلکہ ہفتہ اتھے ہی آنا۔ صحیح گل ہے۔ آؤ، کل نے آئے ہوئے تھے۔ چاہ پانی۔ سب لبھے کونی کل نے۔ چاہ پانی۔ مہربانی، شکریہ۔ صحیح گل ہے۔ مہربانی۔ کیڑے علاقے نے ہو؟ اتھے چکسوال؟ میں ڈڈیال آیا۔ اساں ماڑا نانکا ڈڈیال۔ جی؟ نانکا ماڑا ڈڈیال۔ نانکا آ۔ ملاقات پہلی باری ہوئی ہے۔ رٹے سارے اپنے۔ رٹے؟ ہاں، رٹے۔ امیراں نا گراں۔ اساں تھوڑا جہا تو کھبا کے نونا، اگے جاؤ کوئی 7 کلومیٹر خادم آباد۔ اساں خادم آباد نے۔ ٹینٹ، شریف ٹینٹ سروس۔ اچھا، شریف ٹینٹ سروس ہے جی انہاں نا۔ ہن ختم ہوئی گیا ہوسی، ہاں؟ نہ، اجے بھی ہے نا، پچھے آئی گیا نا۔ اتھا میرپور یا ڈڈیال؟ ڈڈیال۔ کیڑی جگہ؟ رٹے؟ جیڑی خادم آباد روڈ جانی ہے۔ خادم آباد روڈ ہے، کہ شریف اسے ٹینٹ کو نظر ہے۔ او نہ جی، ٹینٹ۔ کیڑے ایریا نے سو پھر بنے ہوئے؟ میرپور کے کیا ہونے ہو؟ میرپور F-1۔ F-1؟ F-1۔ F-1 دی دکان ہے نا جی۔ اچھا۔ اگے بلال میڈیکل تو ہن کیا سٹور جلے ہو؟ ہن کمے پر چھٹی کیتی ہے، تو ہن گھر والی سائیڈ جلیے نا۔ اچھا، کم کرنے ہو یا اپنا آ؟ میں گڈی چلانا، تے اتھے نئیاں نا کم وی کرنا۔ اچھا۔ بس ساڑی صرف رہی کونی ہے، تے کٹوائی جلا نا۔ داڑھی میں آپ بدھائی رہیا ہاں۔ نہ، کالی کرتا نا۔ نہ، چٹی ٹھیک ہے۔ ماشاءاللہ جی، بھاپے نال گپ ہوئی ہے، بہت ہی اچھا لگا۔ اس دے پار اساں کی بہت ہی پرانی مسجد نظر اچھنی ہے۔ جتھا نویاں مسجداں ہے گیاں، اتھا پرانیاں مسجداں بھی ہے گیاں۔ باقی ماشاءاللہ تساں چیک کری کنا جی، اتھا نے لوکاں نے پلازے۔ اے ساریاں اساں جڑی بلڈنگاں نظر آئیاں نا، پلازے نظر اساں آئے نا، او پرانے پرانے نظر آئے۔ اور اے جگہ ٹرکاں نا اڈا بھی آیا، بساں نا اڈا بھی آیا۔ اے ذرا کوئی خاص چیز ہی ہوتی ہے۔ تائیں اتھے اے ٹرک کٹھے ہوئے، بساں کٹھیاں ہوئیاں۔ ویسے اتھے انہاں کٹھے کو نہیں ہونے تھے نا۔ اتھے ماڑے خیال انہاں نا کوئی دفتر ہے، اس وجہ سے اتھے کٹھے ہوئی رہے۔ اے پار ادا وی روڈ جانی ہے جی تورو تور، او اگے تک جانی ہے۔ کوٹھیاں ہی اساں اتھا نظر آئی رہیاں۔ باقی اساں کی دکان اتھا نظر تو نہیں آئی رہیاں۔ اور اے روڈ جیڑی جانی نا جی، او اس پٹرول پمپ سوں پرلی سائیڈ سوں جائی رہی ہے۔ یہ بورڈ لگا ہے جی پیدل حضرات واسطے۔ تو عوام پیدل بھی اگے جائی سکنی ہے جی۔ ہور شہر نا ویو، ماشاءاللہ جی، ماشاءاللہ۔ اور تساں پلازے اتھا نے چیک کرو جی، ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ بہت ہی بڑے اور تگڑے پلازے ہے جی۔ اسرار میرج ہال اینڈ رحیم ٹینٹ سروس۔ یہ میرج ہال ہے جی، میرپور والیاں نے۔ او دا ہی صوفے بھی جائی رہے نے۔ ٹینٹاں نا ناں ہی کہنے نی دیر ہوئی کہ صوفے بھی اچھنا شروع ہوئی گئے۔ اتھے ایک روڈ وچ بھی جانی ہے، پتہ نہیں F-1 جانی ہے، کدھر جانی ہے۔ اور ہے جی سکول سرکاری، جس نا نام ہے جی ماسٹر عبد الحمید گورنمنٹ گرلز ہائی سکول F-1۔ تو مین کے F-1 نا جڑا ایریا ہے نا جی، کہ اس نے ارد گرد تساں چیک کری نا جی، بہت ہی اونچے اونچے پلازے، شاپاں، دکاناں، ماشاءاللہ۔ او بھاپے نا ورائٹی بھی لائی ہے جی۔ اتھوں اساں کی شوارمے، برگر اور چکن ملی سکنا ہے۔ اور اس سکول نے بالکل سامنے کرسٹ اینڈ گرل، ماشاءاللہ۔ نکے جائی رہے، روڈ پار کرن گے، اللہ خیر ہی کرے۔ اور شہر نا ویو بہت ہی خوبصورت اور پیارا ویو جی۔ کیا ہی بات ہے جی، کیا ہی بات ہے امیراں نے شہر نی۔ اتھے ہی اساں کی کوٹلی روڈ ہے بس۔ اے پلازہ نظر اچھنا جی، جس نا ناں ہے جی سیوا سینٹر۔ اتھے بندیاں نی سیوا کیتی جانی۔ میرپور انٹرنیشنل فاسٹ فوڈ۔ ماشاءاللہ جی، ناں بھی بہت ہی پیارا ہے اور پلازہ جا ناں ہے جی، وہ بھی بہت ہی پیارا ہے۔ جس نا ناں ہے جی سیوا سینٹر۔ تے نیچے واقعی سیوا والیاں دکاناں اتھا موجود ہیں۔ جتھا تساں نی ہر طرح نی سیوا کیتی جاسی ہے۔ چاہے وہ مالی ہوئے، چاہے کھانے چ ہوئے، چاہے جتیاں وچ ہوئے۔ ہر طرح نی سیوا ہوسی ہے، ہر طرح نی سیوا۔ تو باقی ہے ماشاءاللہ تساں چیک کرو، اتھا نے پلازے، کوٹھیاں ماشاءاللہ۔ اے روڈ پر پلازے ہے، بڑا خوبصورت خوبصورت کوٹھیاں بھی آئیاں۔ گراؤنڈ بھی، کہ جو تساں ہر طرح نا کھیل کھیلی سکنے ہو، چاہے وہ والی بال ہے، فٹ بال ہے، کرکٹ ہے یا ہور کوئی گیم ہے۔ تو اے پر اساں کی بھی مسجد بھی نظر اچھنی ہے، فرنٹ سے تک نظر اچھنی ہے کہ بیک سائیڈ سے اساں کی نظر اچھنی ہے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کیا حال ہے جی، ٹھیک ہو؟ جی، الحمدللہ۔ کیا ناں ہے مارے پرو نا؟ بابر علی۔ کیڑی جگہ سوں؟ بورے والا۔ بورے والا سوں؟ جی۔ کتنے ٹائم سوں نہ کڈیا اساں کی؟ 5 سال ہو گئے۔ 5 سال ہو گئے نہ کڈیا ہوا؟ جی۔ مڑی سدیا کون نے؟ کوئی نہیں۔ کیاں؟ بس ایسے ہی۔ رجی گئے؟ بس، بس کر، بہت ہے اتنا۔ اتنا بہت ہے۔ اے سارے دوست ہے، بھرا ہے۔ اے بھی بھائی ہے، اے بھی بھائی ہے، لیکن اے بغیرت ہے، چنگا ہے۔ پتہ لگا پاپا اس تو تنگ آئے نے، تاں اس وجہ سے او آخی رہے کہ اے یا یا اے یا یا، ایک سو خوش ہونا ہے تو ایک سو ناراض ہونا ہے۔ تو پاپے نی دکان ناں ہے جی، او بسم اللہ فریش چکن شاپ ہے جی۔ او تساں کی اس روڈا پر نظر اچھسی ہے۔ باقی اس نے نال ہی ویکھو، ماشاءاللہ جی، ماشاءاللہ، بہت ہی خوبصورت اور پیاریاں دکاناں، سجاوٹ والیاں، ماشاءاللہ۔ پار تساں کی خشک میوہ جات نی شاپ نظر اچھنی ہوسی ہے۔ ادھر تساں کی خشک میوہ جات نی جیہڑی چیز چاہیے نا، او ملسی ہے۔ تے باقی جیہڑا پار گراؤنڈ ایسی نا جی، اس نا ناں ہے جی آفتاب شہید پارک۔ پارک ہے جی، اتھا ہن ظاہر ہے عوام واسطے ہی ہے، عوام اتھا ہن کھیلا یا پھرا، اے انہاں نی مرضی ہے۔ تے باقی اے ویکھو نا تساں، اے وی گلی اگے جائی رہی ہے۔ ہن گلی نا پتہ کونی ہے کہ گلی نا ناں کہہ ہے۔ باقی اے مین روڈ ہے، کوٹلی روڈ ہے، ماشاءاللہ تساں چیک کرو جی، رونقاں لگیاں ہوئیاں، میں کیا ہی بات ہے جی، کیا ہی بات ہے۔ دل اچھی نا خوش ہو گیا جی، گارڈن گارڈن۔ پچھلا ولاگ وی تساں چیک کیتا سی سارا، تساں پسند کیتا سی۔ اے ولاگ وی تساں پسند کرسو ہے۔ اس جا اساں اچھنے آں نا، اتھا وی کلومیٹر والا بورڈ لگا، پچھے اساں کی اتھوں کی میرپور شہر کلومیٹر جیا دسیا سی نا جی، او سی آ 3۔ اتھے اساں پہنچے ہاں، اتھوں میرپور شہر جیہڑا ہے جی، او 2 کلومیٹر ہے۔ گھنٹہ ہوئی گیا ٹرنیا، تے اجے وی میرپور شہر 2 کلومیٹر رہی گیا، تے ماہلے 2 گھنٹے ہور ٹریا ہے نا، پھر جائی تے میرپور شہر ایسی ہے۔ اس وقت جیہڑے ولاگ گزری جاسن نا، او ماہلے ترے سو چار گزری جاسن، تے پھر جائی تے میرپور شہر ایسی ہے۔ تو ویسے اساں کی حالات لگنے کونی ہے میرپور شہر اتنا جلدی ہے کہ اساں میرپور شہر پہنچی سکاں۔ روڈے تے تساں کی رکشے ہی نظر آئی رہے سی، تے ہور چیز کوئی نظر آئی نہ، کیونکہ اتھا رکشے بہت زیادہ ہے، کیونکہ رکشے جتھوں ہونا ہے نا، ٹرن وی چا کننے اور ایزیلی آر پار وی جانا ہے۔ اور عوام رکشہ ہی پسند کرنی ہے، کیونکہ او سوڑیاں گلیاں چ وی بڑی جانا، ظاہر ہے گڈی، بس، اس کی ٹرن کننا پیسی ہے، یو تکنا پیسی ہے، یو والا ٹرن کتھے ہے، اتھوں جیڑا ٹرن کننے آ۔ اتھے تساں کی چاہ ملی سکنی ہے جی، چوہدری صبح۔ او پاپے جانے نے لینٹر بائی تے۔ تساں نے پلازے نا انہاں لینٹر، اے جیہڑے پلازے تیار ہوئے نا، اے جیہڑے لینٹر بائے نا، او انہاں پاپیاں ہی بایا آ۔ تھوڑے جے اساں نکلی اگے آئے ہاں۔ اس جا اساں کی سارا ماحول اوپن نظر آئی رہیا ہے۔ فرنٹ روڈ تک کوئی چیز کونی بنتی ہے۔ نہ پلازہ بنتا تے نہ شاپ بنتی ہے۔ اے سدا بہار کوسٹر بھی جائی رہیا، میرپور شہر نی طرف، سواریاں کنی تے۔ تے اتھوں ایک روڈ جائی رہیا نیچے۔ تے اس نے ارد گرد تساں کی بہت ہی بڑیاں بڑیاں کوٹھیاں نظر آئی رہیاں ہوسن۔ پور والیاں نیاں۔ نال اتھا شٹرنگ دا سامان وی موجود ہے۔ بکریاں وی موجود ہیں، منڈی والیاں۔ اے ویکھو نا، کھوئی رٹے والے، اوئے ہوئے ہوئے، تباہی مچانے جانے ہیں۔ کناں وچ انہاں ہارن ماریا نا، تو پتہ ہی اے چلنا کہ کناں نے پردے وی پھٹی گئے۔ تے اتھا اساں ہن پہنچی آئے ہاں جی، پاکستان پوسٹ آفس میرپور شہر۔ ڈاک خانہ نظر آئی رہیا ہوسی ہے میرپور نا، اے وی مین روڈ اپر موجود ہے۔ جو کسے بندے اتھا اچھنا ہووے، کوئی ڈاک جمع کرانی ہووے، گھننی ہووے، او اتھوں گھنی سکنا ہے۔ تو باقی اتھے ہی نال ہی اگے علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی نا کیمپ وی موجود ہے۔ کسے اسائنمنٹ جمع کرانی ہووے، کوئی معلومات گھننی ہووے، او اتھا اچھی تے گھنی سکنا ہے۔ او کیمپ جیہڑا ہے نا، او اے دا ہے۔ اپر بورڈ وی لگا ہویا، بینر وی لگا ہویا، ایڈمیشن اوپن نا، داخلے جاری ہے۔ اے ہن پتہ نہیں کہڑے داخلے جاری ہے، سارے داخلے جاری ہے یا صرف بینر ہی لگا ہویا ہے۔ تساں آن لائن وی چیک کری سکنے ہو، تے اتھا جائی تے وی چیک کری سکنے ہو، معلومات گھنی سکنے ہو۔ سٹائلو لائف سٹائل۔ تے اندر ہے شاپ جتیاں نیاں، برانڈ ہے جی سٹائلو۔ اتھوں تساں کی مرد اور خواتین نیاں جتیاں ملی سکنیاں، اس تو بعد بیگ ملی سکنے، اور ہر طرح نی ورائٹی تساں کی ملی سکنی ہے سٹائلو برانڈ وچ، جیہڑی جیہڑی انہاں نی ہے۔ اور اتھا سیل چلی رہی ہے 51%، یعنی کہ 50% آف ہے جی ہر چیزے پر۔ او پار ہی بھائی کیڑا پلازہ ہے؟ ناں تے لکھیا پر پڑھن کونی ہونا پیا، کیونکہ نکا لکھیا ہوا۔ تے باقی اے دا ہے جی نال ہی امین پلازہ۔ اس نے ارد گرد کافی زیادہ پلازے۔ تے مارے ہلے اساں ہن آلموسٹ ہی سٹیڈیم نے کول آں۔ حالات اے لگنے ہے کہ اساں سٹیڈیم نے کول پہنچی آئے ہاں۔ پار ہی ہے جی بیکری والیاں نی شاپ، کیکس اینڈ بیکس۔ شاور بولا۔ ہن تاں آلموسٹ ہی سارا ولاگ مکمل ہوا پیا، کیاں کہ اساں آلموسٹ ہی میرپور شہر پہنچی آئے ہاں، مین جتھا میرپور شہر ہے، سٹیڈیم والے چوکے کول۔ نال ہی تساں میرپور شہر وی چیک کرنے جو ہے۔ ساڑی ہن کوشش اے ہے کہ اتھوں اساں تساں کی پورا نا پورا میرپور شہر چیک کراں، چاہے روڈاں خالی ہون، چاہے عوام لبھے یا نہ لبھے، چاہے پلازہ ہے یا نہ ہے۔ اور ساڑی ویڈیو سٹارٹ ہی ہے، تائیں تساں جیہڑا اے میرپور شہر چیک کری سکنے ہو۔ پر اگر عوام اساں کی لبھی جائے، ملی جائے، گپ شپ ہوئی جائے، او زیادہ بہتر ہے۔ کیاں کہ عوام ملسی ہے، گپ لاسی ہے، میرپور شہر نی واقفیت ہوئی سکنی ہے اور اتھاں نے لوکاں سوں واقفیت ہوئی سکنی ہے۔ اتھاں نے لوک کیسے ہیں۔ اوور آل اس ویلے جیاں جتنے لوک لبھے نا، او تاں ماشاءاللہ بہت ہی اچھے سن اور انہاں ملی تے وی بہت ہی اچھا لگا۔ اے پاپا پتہ نہیں ہن کیاں روا صحیح رہے، اللہ خیر ہی کرے، اللہ خیر ہی کرے۔ اے ہن گڈی اتھوں موڑسن یا کہہ؟ اتھوں تساں کی ملی سکنیاں جی سکوٹیاں، سپیڈ وچ۔ اے تساں چیک کری کنو۔ اے جیہڑیاں ہوسن نا، او وی الیکٹرانک ہی ہوسن نا۔ یا تساں اگر پرلی سائیڈ چیک کرو، اے ماشاءاللہ تساں چیک کری کنو جی، پرلی سائیڈ وی بہت ہی بڑا پلازہ ہے جی، حنیف پلازہ، F-1۔ میرپور سٹی۔ پلازہ جیہڑا ہے جی، او تاں بہت ہی بڑا ہے، بہت ہی بڑا ہے۔ اور اس نے ارد گرد جیہڑے پلازے ہیں جی، او وی بہت ہی بڑے ہیں، پرلی سائیڈ جے پلازے۔ اور اتھا تساں چیک کرنے ہوسو کہ اتھا کھلتیاں ہوئیاں جی زیادہ گڈیاں، موٹرسائیکل۔ اتھوں اساں کی پتہ چلی رہیا کہ اتھا شو روم زیادہ ہے گڈیاں نے۔ اے ہے جی پاک کشمیر انسٹیٹیوٹ کمپیوٹر سائنس۔ بہت ہی فیمس ہے جی اے کالج، جنہاں اکثر پوزیشناں کیتیاں ہوئیاں۔ نال ہے جی پیری پیری چکن، میرپور۔ سڈنی پیزا، اس دی برانچ میرپور وچ وی ہن کھلی ہے۔ اور ہے جی اکرم آئی ہاسپٹل۔ اتھوں ہن تساں کی اندازہ ہونا ہوسی ہے کہ اساں ہن بالکل ہی مین شہر وچ پہنچی آئے ہاں۔ اور پلازیاں سے تساں کی اندازہ ہوئی گیا ہوسی ہے۔ اے گڈیاں جائی رہیاں جی، بساں جائی رہیاں بچیاں کی چھوڑنے واسطے۔ اتھا تعلیم جیہڑی رہنی نا شہراں وچ جاری اور رات دیر تک جاری رہنی ہے جی۔ اس ویلے جی اے گھر جانے، راتی سونے، تے سویلے مڑی اٹھی تے آئی جانے۔ او پار تساں کی باوا نظر اچھنا ہوسی ہے۔ اس ایریے جتنیاں شاپاں ہیں نا جی، او برانڈڈ شاپاں ہی ہیں، جس نے وچ کارگو، لاہوری گول گپے، کریزی کون، KFC، سٹائلو اور کافی زیادہ اتھا برانڈ موجود ہے جی، جنہاں پر ساڑی نظر نہیں گئی ہے، جنہاں نے اساں ناں نہیں گھندے۔ کچھ ساڑے اکھاں نے سامنے نہیں آئے، تے کچھ اساں پچھے سائیڈ تے چھوڑی آئے ہاں۔ اور اے ہے کہ اتھا کافی کافی بڑے بڑے برانڈ موجود ہیں۔ اے بابا تساں کی نظر آئی رہے ہوسن، KFC، جس نے پچھے ماری سی عوام تباہی۔ اے ہن مڑی تے تیار ہویا۔ اگے جلنے آں، تساں چیک کرانے آں اس نی صورت حال۔ اس نے نال ہی ہے جی لو ڈونر کباب۔ تے ویکھو اے تساں، KFC، میرپور آزاد کشمیر۔ تو اس ویلے اساں پجی آئے ہاں جی میرپور سٹی۔ اے ایریا جیہڑا ہے جی سارا ہی برانڈڈ ایریا ہے۔ اتھا جیہڑی تساں کی شاپ دکان نظر ایسی نا، او برانڈڈ نظر ایسی۔ فاضل کریم پلازہ نیا پلازہ ہے جی، توحید پلازہ، عزیز پلازہ۔ ایمبولینس وی گئی ہے، نال ہی پولیس وی گئی ہے۔ اساں بالکل سٹیڈیم نے کول پجی آئے۔ اے جیہڑا بورڈ لگا ہوا نا جی، اے سٹیڈیم نے کول ہی لگا ہے۔ تو باقی اے ماشاءاللہ تساں چیک کرو جی، میرپور سٹی۔ کیا ہی بات ہے جی، کیا ہی بات ہے میرپور شہر والیاں نی۔ بڑے میاں پلازہ۔ بڑے میاں جا پلازہ ہے نا، او وی بڑا ہی ہے۔ میں نا واقعی انہاں اپنے بڑے ہونے نا ثبوت دتا ہے جی۔ حاجی لال دین پلازہ۔ اور اساں اس ویلے بالکل ہی سٹیڈیم نے کول پہنچی آئے۔ او پار جی تساں بلڈنگ نظر آئی رہی ہے جی۔ او ہے جی پلازہ۔ اس تو پچھے اساں رہنا ہے، اس تو اساں اگے نہیں جانا ہے، کیونکہ اگے اساں گئے نا، تاں پھر ولاگ لمبا ہوئی جاسی ہے اور اے مکن نہیں لگا۔ تاں باقی اس نے ارد گرد تساں چیک کری کنو میرپور شہر نا ماحول، ماشاءاللہ بہت ہی اچھا اور پیارا ماحول ہے جی۔ میرپور نا۔ دل اچھی نا ہوئی گیا خوش۔ میں نے کیا ہی بات ہے جی، کیا ہی بات ہے میرپور شہر نی۔ اور اس سٹائل وچ ورائٹی نظر آئی رہی ہوسی ہے۔ پار لگی ہوئی ہے سکرین۔ اے سکرین لگی ہوئی نا، اے سٹیڈیم نے کول ہی لگی ہوئی ہے۔ اور تساں کی بورڈ بھی نظر آئی گیا ہوسی ہے، گیٹ وی نظر آئی گیا ہوسی ہے۔ پور شہر نے کول، سٹیڈیم نے کول جیہڑا لایا گیا۔ تو ساڑی ہن کوشش اے ہے کہ ہن اپنے ولاگ اتھے ہی مکمل کرنا اور اتھوں جلنا اساں بیک۔ یار، اساں 3 سو 4 کلومیٹر ٹری تے آئے ہاں، بلکہ زیادہ ہی ٹری تے آئے ہوساں، کیاں کہ اساں تساں جا بورڈ چیک کرایا نا، او 3 کلومیٹر والا چیک کرایا، او تے ظاہر ہے اس تو اگے سی، اس تو پچھلا اساں چیک کرایا ہی کونی۔ اے دیکھنے جی سٹیڈیم، جتھا تک اساں اچھنا سی، او پار تساں کی نظر اچھنا ہوسی ہے چوک، یا چوک ہے نا جی، اے گول چوک ہے، سٹیڈیم چوک ہے۔ اساں ہن اتھوں واپسی کننی ہے بیک، ہور نہیں جانا۔ نیکسٹ پھر مڑساں اگلے ولاگ وچ۔ او جا اساں سٹارٹ کنساں، او اتھوں کنساں، اور اساں اتھوں پئی نا، نیچے جاساں، اور تساں کی شہر نی صورت حال چیک کراساں۔ کہ اج نی ویڈیو تساں تکی، اج انجوائے کیتی ہوسی ہے، کیونکہ ہن جیہڑیاں ویڈیو ہے نا جی، او میرپور شہر نیاں، جیسا کہ تساں اساں بایا کہ اساں اتھا ہفتہ موجود ہاں، تو ہفتہ ظاہر ہے اساں ویڈیو تے لانی ہے، اور جیہڑی ویڈیو ہوسن پھر ظاہر ہے شہر نی ہوسن، تاں اساں کتھا جانا ہے؟ تساں کوشش کرنی ہے کہ اساں کی سپورٹ کرنے رہو۔ ظاہر ہے اگے اساں جیہڑے ولاگ چیک کرانے ہونے ساں، او ڈڈیال شہر نے ہونے سن۔ ہن اساں میرپور شہر آئے ہاں، نکلتے آں باہر۔ تاں بڑے شہر وچ آئے ہاں، تاں ظاہر ہے پھر رسپانس جیہڑا ہونا چاہینا جی، او وی بڑا ہونا چاہینا۔ تاں باقی تساں کنے اجازت، اس دوران تساں نی خدمت، اس طرح اساں نئی نئی ویڈیو کن تاں حاضر ہونے رہساں۔ تب تک دیسو اجازت، فی امان اللہ۔